สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่าย VIP จ้า แนวทางวันอาทิตย์ วันที่ 4 เดือน 1 มกรา 2569 จ้า อาทิตย์นี้ถือว่าเมื่อยแอแลเลย เสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้พักผ่อนต่อยาว ลงหุ้น VIP เลยเนาะ ทั้งนิเคอิวี ฮั่งวี จีนวี สำหรับแนวทางฮั่งเส็งวันที่ 3 ฮั่งวีรอบเช้าแนวทางเด่น 3 กับ 2 ผลของรอบเช้า 50291 รอบเช้าจับคู่พลาดไปจะจับแต่ 30 20 ข้ามมา 02 เด่น 2 มา แรกๆ 3 20 นี่ 23 นี่คือเขียน 20 ไปแล้วเด้อนี่ แต่บ่มีคู่เด่น เลยจับคู่เด่นจาก 20 มาเป็น 23 โอ้โห พอข้ามปุ๊บละมาปั๊บเลย ตัวข้ามนี่มาดีดี เด่น 2 มา สำหรับรอบบ่าย 6 กับ 5 ผลรอบบ่าย 104 39 39 อยู่เช้าเนาะ มาออกบ่าย นี่คือผลสรุปฮั่งเส็งวันที่ 3 จ้ะ สำหรับวันที่ 4 มื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจ้ะ แนวทางมื้อนี้รอบเช้าเด่น 7 กับ 6 เช้ากับบ่ายมื้อนี้ได้เลขชนจ้ะ ลงตามสูตรเด้อพี่น้อง เช้ากับบ่าย 7 ชน 6 ชน แนวทางไปทางเลขเบิ้ลอยู่ตัวนี้ ถ้าเบิ้ลมากะขอให้เป็น 77 66 เฮาละกันเนาะ สำหรับถ้าให้เป็นเบิ้ลเลขเด่น 77 66 นี่มัก 66 หลายกว่า เพราะว่า 6 นี่ก็คือเป็นเด่นประจำวันพอดี เด่นประจำวัน 6 กับ 1 ระวังคู่เด่นไว้ด้วยละกันเด้อพี่น้อง ระวังเลขเบิ้ลเด้อจ้ะ ถ้ามักถ้าชอบเลขเบิ้ลก็พิจารณาเบิ่งได้เนาะ 75 ตัวประกบคู่มื้อนี้ก็จับกระจายเด้เนี่ย ฮั่งเส็งมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายพอดี 72 เขียนซ้ำแล้วตัวนี้ ว่าแล้ว คำนวณแนวทางหลายสิเป็นแนวนี้แหละ แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ ขอแก้ไขก่อน 72 เขียนซ้ำสองเทื่อ เฮ็ดหลายอย่างเนาะ แนวทาง สมองสิเริ่มบ่สั่งงานแล้วเนี่ย 75 70 72 คู่นี้เป็น 79 ตามด้วย 74 สำหรับ 6 65 60 3 61 69 สำหรับรอบบ่ายจ้ะ ตัวประกบคู่มื้อนี้เลขกระจายเช้ากับบ่ายนี่อาจสิบ่ค่อยคือกันเด้อจ้ะ 75 72 79 71 74 สำหรับ 6 รอบบ่าย 60 62 61 3 4 เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจ้า สำหรับรอบบ่ายมื้อนี้เน้น 62 61 75 79 63 60 70 72 คู่นี้คือ 79 โอเค เรียบร้อยจ้ะ สำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮามื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายจ้ะ สำหรับฮั่งวีจ้ะ ต่อไปกะวันจันทร์กะถือว่าลุ้นรอบปกติเนาะ วันจันทร์นี่คือหุ้นรอบปกติออกผลตามปกติจ้ะ หุ้นนิเคอิปกติ จีนปกติ ฮั่ง ปกติจ้ะ ขอให้มาปังๆ ละกันเนาะ สำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮามื้อนี้ นอกจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งเนาะจ้ะ มีตัวมักตัวชอบค่อยตามจ้ะ บ่มีตัวมักตัวชอบกะสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะ แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเท่านั้นเนาะจ้ะ มีเข้าแล้วกะมีหลุดจ้ะ ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะ ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจ้า